shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni tashìlv́m gvray mòngkà, màkó dvbùshv̀ng mòngkà, shvngøt tut 31 kèní 37 høq tashàì nø pvlacè nv̀nggùn lushìlv́m wàí. Nà mvtá mvá dvbā:nòe. Tiru rvgaq dvrøt yv́ng kèní ang rá búng nø, Sidon rvgaq nvng Dekapoli rvgaq dvrøtrøt léshì ráì nø, Galile tìnúng svng tuq ráì. Wekvt vnàí mvtáò we, mvá tiq gǿ angmaqí ang yv́ng svng shø̀lvtnà nø, ang mvdv̀mø ang wul vhvpshì dø røtshìe. Wekvt Yesuí ang svng vsvng luksukrì kèní tiqtung svng shvlbǿà nø, ang vnā vdùng svng ang wulhv̀mí vnuqò nø, wulhv̀m svng tvlí dvshaqshì dv́ngí wepè pvlē svng vdí:nòe. Wekvt lá muqlàng kaq kàng ngv́ngshì sórí ang shaqmè vhéshì nø wepè svng Efata v̄lòe. Yaqkà nø Nàtánv̄m wakà íe. Ang vnà nø wèlvng í chv̀ng vpuqá mì, ang pvlē vkv́ngkéò lòng gø vpǿná mì nø shvngshvngwa kà shø̀n lú ngì. Kagǿ svng gø màdvtálv́m angí angmaq svng dvkv́mò we ínìgø, té dvkv́mò, té angmaqí dvshvngòe. Wekvt angmaq nø dvdvm gø mvtǿnshì dv́ngte dá dv̀ng waá mì nø, kapà gø angí nø shvla we dvchǿng wàò èle. Nà mvtá rì gø latáò dø angí wàò nø, mvárì gø kàlaqshø̀n dø wàòe, wàe. Shúngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq nøngmaq gǿ vrv̀m mí gø sháìe. Kà shvláwà shǿn lúnlv́m nvng vnàí shvláwà tálv́m yà vní pv̀n nø, nøngmaq vsvng pv̀n vrv̀m taq vtoq vtiplv́m, wulaq bv̀nlì dang, paqzí dang, kvmnøt tvrà dang, múng lvmv̀ng dvjà rì nvng dvgá pv̀n vrv̀m taq gvzá vchvk we í we svng sháshìe. Vnàí mvtáò mvá tiq gǿ í wàlv́m nø kadø gø bǿn mvdaq we íe. Nøngmaqí tá bǿshà we gvray mòngkà taq kàngpè Yesuí nø nàí mvtáò we mvá tiq gǿ svng dvbān bǿà we svng tá bǿshà. Wedø gvrayí dvbān bǿà rvt ang gvzà dvbù nø vsvng dvhø̀ taq gvray dvgùng svng shvring shvtā nø nøt shø̀mlv́m vl we lvpat svng dí lún bǿà we íe. Nøngmaq gø tiqkvkvt nø shànshér pvlàcè dang taq vnà mvtá mvá vsvng tiq gǿ ni dø íshàe. Gvray Gvsvngí shø̀n we mòngkà svng mvtáì we, gvrayí zi we gømpaq svng tiq mvlá nì we, shvla we mòngkà svng dvtit tvlē we dang mvwàì we íshàe. Wervtnø gvray mòngkà svng tāshàì nø mvngūshì lúnlv́m vsvng wv́ngzà rì svng dvshvng lúnlv́m nv̀nggùn kùngà shvmv́n jejú røtshìlv́m wàí shvngbe svng oqà.